Bwskango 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 tongma se amo khe park gari lama. Hingke Romoni, Kumboram, Barochandra, Tirthoram, Bijoy Kumar, Kartik Kumar joto para tongo bo rulu o. Obo lama hamyani bagwi tini kobo, hingke bo tini kasomo boni chini demand bo tini loge loge snat man ba o hiye chung obo bo tini chung obo demand no clear khe man ba chung kasolaio. Amo ye lama bo chaya keta watwi season khe chung emne olpo phaimo se chini abo lama slip wngtongo yakung hak bai himaya wngtongo gari to sana nangya gari ja sa hamaya amo ye chung bono bo chung bo demand no chung clear khe mo chung tini kasophaio. Ke abo lama simi thaya twi ni bepar. Ke twi pho boding heno. Twi bo chini keha tak mo phagon chwitro khe ekdom joto se srom srom krai je. Ke je kacha khua khe mo jaga je jaga twi sa twi lung gara srom sorai hamye twi manuya. Ke motamuti gari bai o. Chwng boro road block khemo khe chwng duita jaga o chwng achukha. Ganganagar bazar saka bai Jangbo bridge o. Nangkhe tini chini demand khe twi ni somosya, khe tere lama ni somosya. 19 mile ni chingo Bharat Chandra Para jang bai, jang lama o prai aat noita para ka o, aat noita para o nini kompokhe family 500 theke 600 family tongo. Bo lama ni kuno ekdom hamya. Nini rugwi wngkha hinkhe chwng gari gura thangmaya, twi bimaya, tak watwi season sukphai tongha. Watwi wngkha hinkhe chwng gari se ha se lamaya. Nini rugwi rok waiha twi bini hinkhe gari no se muduk bai kha se masu. Aboni khe obo stang tongmani panda, tak o chwng kagoj rok pho maiha, bo kagoj pho tongo. Already no bo samung khenai hinsok sa o. Ang phano tini ni jora samung kheya. Chwng kok bai achuk salai o. Norok ni samung wngnai dai dino khenai hiya ha. Je kono officer bai phano. Abo tini ni jora o samung kheya wngmani panda. Tini khe chwng, jepho chwng road block kheya khe wngya hiye chwng tini achuk laiha. Tak o je officer rok phaiye, likhito babe nirdisto tarik nini writing o soi khe khinaya hinwi chwng bo road block sarok ya. Chwng abo dei khe writing o je nirdisto din tarik no thik khe kheya han porti o chwng boro o nirdisto kal chwng oro road block khenai. No age kuno BDO ba SDM omo hera o dorkhasto rijak ba janojak to da tong. BDO no chwng jano ho, BDO no jano mon koi se nini, already SDM, DM through se nini. Bo copy, sanction copy se dia mos tongo. Nini 2021, 2021. Nini May, June chingo se samung chalu khema se tini ni jora pho kheya. Abrong bo ye tini o chwng baidho khe chwng road block khenai.